Topa Yesu na leitung ah hong nuntak lai tak, Ama thuhil hi le, thuhil ci i sa mawng sia sia thuhil. A nuntakna taw hong lak, ciang na Ama kua ziam ci hong tel sak. Tua ciang i kalsuan thei na tu na ci na thuhilna hong nei. Tua a nuntakna, a pianna, Ama i za teng theampo hong langsot teng theampo sia sia, a hun a hun na Ama na hilna hong nei. Tua hilna sia sia Mangkam ci leang parables ci na, i sontena so. Sontena, sonna hong nei zang. Zang sontena te sia, Kawlte ဥပမာ ci i sontena ci na. A hi ngawl khat taw son na no khawm tua sontena ci te hi ngawl na, a hi tak khat tu sontena nei kik na. Tasia sung ah Topa Yesu leitung ah nuntak lai tak na tabang in a hilna kammal sia sia 38, a thu 38. Tasia te sung ah bang te om ziam, tapa taimang thu hi zong, dangka bo te hi zong, tuu bo te hi zong, ciang na ni pha te ci khong, ciang na tua teng theampo sia keima hun ka nei le, hun kong zak ciang na, tua teng khatpo ciang na ka paipui tu. Tu ni i paipui nop sia tu, sontena, parable sung pan na, keima i thang na bek sia, a masa bel kong pan tu. Tasia sung ah i zak tawntung sa hi, Samaria mi phapa ci sia thu hi na, Luka lian 10, no 25 pan na 34 na dong. 44 na. 37 na dong. Luka lian 10, a no 25 pan na 37 dong hi. Hi na hi sia sung ah thu te tu ni na kikup tu, nai 40 hi lang vai. Hi teng po te tu te i teng. Hong kumkum, hong kum i tong. Tua sung ah Samaria mi phapa ci, mi pha a suak sak Samaria ci thu hi na. Tua sontena sia sia ama le Lawtu mite a sontena hi, ci. Ama tatak ma i thu a son nop na hi na, tasia hibang Samaria mi phapa taw na ki sonte na. Tua Ama pianna sonna taw na sontena hong te na hi, ci. Tua na a cin na bang zong eima zong hun khong eima na thu sonna hong te le zong na i zak te. A masa bel na 25 na ci ciang na, khatvei lai na Lai Thiangtho siam sia pai na, Topa awng, tawntung nuntakna ka nga na tu na bang vawt tu khi ziam, ci. Hi na tasia sung ah thukham hil syapa ci te, tua lai a ta Lai Thiangtho siam te so, tu lai tak khong ah ei, Lai Thiangtho siam a doctorate khong ci khong te maw, tabang a pilna nei te ci na. ကျမ်းတတ်ပုဂ္ဂိုလ် ci maw, ကျမ်းတတ် sia, ကျမ်းတတ် tiao ci ci, ei ka sang ka lai, chan na ko lai tang, ya sai lai tang na. Ko lai tang ba je wa ngi tua sung ah, Topa awng, tawntung nuntakna ka nga na tu in bang vawt tu khi ziam, bang vawt, ci maw. Hi na Lai Thiangtho sim te a tam tatak sim kul bo. Po khan na, tu ni kei Lai Thiangtho ka sim tu sia, a khan lian ni ka sim tu ci kul ngawl. A khan no bel ka na sim tu sia, ngaisutna i tum tu thupi. Tua sung ah ciang a masa bel, a khan no 25 na sung ah, khatvei lai na Lai Thiangtho siam, thiam sia pai na, Yesu kung ah pai a, bang dong ziam ci le, tawntung nuntakna ka nga na tu na bang vawt tu khi ziam? Hi sia sung ah ama a pai dan khat om. ကျမ်းတတ် hi ciang, Topa Yesu sia bangma he ngawl tu na tuat. Hi na mi tu tong tuat ta na, tua te ama he lalawm zaw hi ta na, tasia huu a san ta na hi. Hi na sia sia Topa Yesu na ngup na thu a son nop na tu taw na, hi sia taw kipau hi na sia hong son na hi. Tasia sung ah bang ci ziam ci le, Topa na sit tu na hang in ci be, စုံစမ်းစေခြင်းငှာ ci maw. ကိုယ်တော်ကို စုံစမ်းစေခြင်းငှာ မေးလျှောက် do ci be, dong hi ci be. Hi na Lai Thiangtho siampa na a dok sia bangma khial dok hi zo. Kei he khi, nang he ngawl ni. Tabang bang hi ziam ci sia a dok na hi na. Tasia sung ah tabang a dok ciang na, Topa Yesu na bang ci ziam ci le, khan 26 na sung ah, hi ပညတ္တိကျမ်း ci ciang a, son khol na Lai Thiangtho te sung ah bang son ziam, tua hi na bangbang na sim ni ziam, ci na dong kik hi, ci. Hi na ကျမ်းတတ် pa na dong zawk ciang, Lai Thiangtho siampa dok ciang, Topa Yesu na dong kik hi. Ama Topa Yesu i tel na sia sia, hi syapa kei hong khial dong, ka pau khial tu hong zong hi, ci sia Ama tel hi ta na, tasia huu Ama na dong khel kik. Tua le Lai Thiangtho sung ah bangbang mu ni ziam, ci hi. Hi na tu ni eima Chin mun te ngam, tu ni Lai Thiangtho sung ah bangbang mu ni ziam ci sia thupi tu maw. Hi na khan khat i simsim, khan khat i simsim a, Lai Thiangtho i son nop sia bangbang mu ni ziam maw. Tu ni Thaa Thiangtho na hil, hong hil mate tel bo zong, i ngaisutna sia tasia thu nei tu tumtum na, Thaa Thiangtho hong hilna taw mu na, Pathian sang pan i mu tu na hong vai sia sia, Thaa Thiangtho na hil tu. A zong a mama zong na, bangbang mu khi ziam ci sia, i son tu sia, na tasia na. Ciang ta hi le bangbang mu ni ziam ci, bangbang sim ni ziam ci sia ama zong a khial ci ki ngai. Tui ta na tua sung ah Topa dok kik ciang ci, tasia pa na, na Pathian, tawntung Pathian sia sia, na thinsung theampo, na tha hat theampo le na ngai om theampo le na it in, taciang na nangma taw kisai sia zong, nangma bang, nangma na nangma ki bang na ki it in, ci ni ci na a zo kik hi ci, hi sia sia Lai Thiangtho Lui sung ah om kammal sia, a son ki ngai. Hi sia mama zong Lai Thiangtho thiam pa na a zo kik na sia sia Lai Thiangtho sung ah om sa hi a, tasia zong i ngaisut tu. Vantung ah om tawntung Pathian na pa, tasia it in a, nangma ki bangma na, na ki bang pa te, ma te bang sia man te, na innpam pa ci sa ve, neighbor ci na love your neighbors ci sia. Hi na tasia sung ah ki kik ciang na, Topa Jesus na pau mi pa ci ziam ci le, a no ko lian na sung ah, Topa Pathian in na ku roi na, na kampau, na pau sia man hi, tasia bang in na seam le nuntakna na nga tu hi ci ve. Hi na sia sung ah ma, a buppi pi sien ngawl le, a dok sia nuntak tawntung na hi kong. Tua le tabang ngamta le te nuntakna nga tu ngawl ni ziam ci na, hi ziau, or ziau ni ki hi. Ahihang, Lai Thiangtho thiam pa na a zo na tasia sia cing sa ngawl. Topa Jesus zong na a cing a phi ngawl a. Hi na noi pa na cing a phi nop na sia hua te bang a, i bang a lan chang suai hi ve, i bang a ngaisut na sia kai ngaisut thei ni tu. O Topa, seam po le te na, nong dok nuntakna sia nga tu ngawl ni ziam ci. Te tasia, tabang dok seam zo ngawl hi zong a ci na. Seam zo ngawl hi, tasia zo ngawl hi, te zo ngawl hi, a ci na zong hi. Hi na Topa Jesus kammal tasia khan, a ki po ba zak na hi bo hi. Sizang hi sum sia sia, Tedim sang te khan na ma hong ci ngei, no Sizang sum pun ka zak te ka tha ka nga ci, ba ka nga kim ci le, ka sa mun, ka thu son sia sia, Jesus a ci kammal bang za lo maw le, bang ci a, noma tring ki kum ki sek ka za ki a, ka lung a dam ta ma ci. Tabangma ei sung zong, Topa Jesus ci sia sia. A kammal sia sung ah ei ngaisut kik tu, ei ngaisut kik thei, ngaisut kik tawntung tu sia Topa Jesus na a dei na hi. Lai Thiangtho sim sung ah, wutthu sim bang a dik sa pa lo. Wutthu sim kong sim leang, a thiet zat lan ci a lap su li kong, sim thei a mon feeling ka ke. A ki vawtsiat na kong ku le, ka kong e ciang a vawtsiat te eima he pui ke. Hi na Lai Thiangtho i sim ciang a, tasia bang a he pui ni tu, i ka pui ni tu, i lungdam pui ni tu. I ngi nge, wutthu hong sim ma, pawlkhat bang nui ve dal, pawlkhat bang thitui luang liang luang. Lai Thiangtho i sim te tabang i hi hi. Khatvei lai a, eima Sizang sung ah sya minthang Sya Thang Pau, tu le sa ni hong son dong. Hi na Tedim sung ah ma, Thangkai sang pan a Tedim TBA kipawl pok tan na, ei SBA kipawl masang o. Hi na ei SBA sung hong kipawl pit ciang a, ka sang ngei sa bang ma, ko sa pawl pit hi na Sya Thang Pau ki sung, ki sang ngei ngawl te pik dong ci na, a sya pan a pik na thu hong sang. Thu hong sang na, tasia lai a thu hong sang sia, Lai Thiangtho tung pan a tangthu taw a ki son, a sa ku thu hong sang hi leang. Joseph i thu, sorry. Joseph ti le pang. Joseph i thu, a u nau te in zuak na, vawtsiat na, ta mu kik na, a pa taw ki mu ciang thitui luang na. Ko sam nupi te vua thi luang biang bil bil bil, ma so na. Tasia sia, a thu a ci leang, Lai Thiangtho sung om ngei ngei sa hi. Om ngei ngei sa. Tabangma to ko i su na, Lai Thiangtho sung bang ci. A Lai Thiangtho om ngei ngei sa, eima zong sim ma, thitui zong kai ki te, he pui liang tu ka sam na. Ei tu lai tak, tabang liang Lai Thiangtho i sim ciang a, he pui liang khan sa ngawl hi. Hi na Topa Jesus na zau sung ah, ciang ta tu ku le, Lai Thiangtho he ni ziam, nang tasia kha sa maw, tabang na vawt le ta nga tu maw le, kei nong dok kut na ziau, a ci na hi na, a zau tel maw lai, zau lam sia, he za te sien bian maw le, lam tan na, ama ngaisut na tasia bang a dok, hi na. Hi na, tua ciang bang ci ziam ci le, tua sung ah ta teng lo long ci maw hi bo, tabang na hi le nuntakna nga tu ni ci ciang, taciang na, tasia pan a ci, kei taw kisai, nangma taw kisai ci ve na. Sia, ku ne sa sai ngawl tu, ku ne mia ti maw. Eima taw kisai sia sia. Eima bang, keima bang, nangma bang ma na. Nangma taw kisai sia it in ci. Tasia sia, ta lo zo bong ci a, dong lai, tasia a dei na ma, a ci sia ta ma tua ciang ma, pi sen tao le. Ciang na, tabangma na ka mang zo a, hiong na, kei taw kisai sia sia kua ziam ci na, a mang sung ah, maw na, nei ngawl bang na dong kik hi ci. Taciang a tasia pi sien, i na son ta na tasia, Samaritan mi pha pa sia te pa, tasia thu a sien pia na. Eima taw kisai sia kua ziam, tu ni ei zong i heak tu. Ci a ciang ta, Lai Thiangtho he sia pa na, ama taw kisai sia. Nang taw kisai pa cin ni le ka he maw, vantung ah om na Pathian he na, na thin theampo, na tha theampo, na ngaisutna theampo taw it in ci sia, zawkciang, ku ne sa sai ngawl tu ku ne mia cin do. Nangma taw kisai sia, nangma sung temple nangma taw kibang in ci sia, a bang ci om ziam, tua zawk bang ci a, kong he ma bang kong ci ciang, ama taw ki, pai suk, a to sia te sia, tu sia, tu sia son pia na. Kong nei sak sawm tu. Taw kisai sia ko zong, nangma taw kisai sia ko zong ci sia. Lai Thiangtho bu khat te in, love your neighbors te Mang te ah zong, nang innpam, innpam sia it tu, i kimpam te it tu, ci ta sia na hi maw, ci sia, tu ni to te ma sa. Zong son hong pia sawm tu. Tua sung ah to pai suk na pan ci in ci le, mihing khat sia Jerusalem pan in Jericho khua te ah pai suk hi. Sia ti, tang tu. Hi na, to pai suk hi, Lai Thiangtho sung ah kam a sak te sia a dik bel sia. Jerusalem ci sia sia Lai Thiangtho sung ah en leang Jerusalem, kong nei ciang in, Lai Thiangtho a ne pun ci kong maw, commentary kong sim taw. Jerusalem ci sia, Pathian taw om khop na mun ci na, Jerusalem na ci sia sia. Place with God, peace with God, a ci na, a dik bel. Tua sia mihing khat a ci ciang, nang le kei mihing te ci nop na. Mihing te in, Pathian taw om khop na pan, Jericho pai ci. Jericho pai suk hi a, pai phei ngawl, pai to hi ngawl. Pai suk a ci sia Kawl lai sung ah ci ciang bang, လူတစ်ယောက် ယေရုရှလင်မြို့မှ ယေရိခေါမြို့သို့ သွားရာ ci. Mang lai sung ah pai suk ci. Went down to Jericho ci. Hi na pai suk ci. Sia sia, mihing a ci sia sia, pasal khat a ci sia sia, mihing te hong ci na hi a. Jerusalem ci sia, Pathian taw om khop na pan in, Jericho. Jericho ci ciang a dik bel sia, moon city ci, tha khuapi ci. Tha sia ama le ama taang ngawl. Ni taang sia la, leitung hong taang sak. Ni pan a taang sia. Hi na, ama sia reflector ci a, a leng kik hi bek, ama le ama taang thei ngawl. Ama le ama taang thei ngawl mun ah tuak suk hi ci, Pathian kung pan tuak suk. Tua sia, i ngaisut tu bang ziam ci le, Adam, en le mihing sia Adam ci tawng. Hi ci tawng, ni dang a Pathian taw om khop ni tu sia kung pan leitung ah tuak, ama le ma a taang sak thei ngawl mun ah ki theng, khuazing sung ci na. Tu ni, Pathian kung pan Adam le Eve sia, mawna vawt ciang, Adam Eden huan pan ki hawl khia. Khuazing sung theng. Ama le ama taang thei ngawl. Hi na, Jericho ci sia dik le te, om le leitung ah son nop na. Mihing sia, leitung ah Pathian taw om khop kim lai pan leitung ah hong piang sua, mawna vawt in, khuazing sung ah tum suk hi ci na. Tua a tum suk na lampi ah, damia taw lai. Damia taw, tua sung ah damia te in sat cip in, thi dektak koi hi ci. Mang te sung ah thi dektak ci sia. Tia ti lu ma tat ci, Mang te in half dead ci. Hi na, leitung ah tuak suk sia mihing te in, a lang thi sa om te, damia te, Satan in sat cip na, mawna i vawt ciang ma. I thaa thi, half dead ci, i thaa thi sa in a om hi ni. Mawna hang. Tua sia son nop na. Hi na nang le kei, leitung ah i pian sia peuma, half dead sa, i thaa thi sa om hi ni. Mawna Adam mihing Adam pan kipan i lua suk sia hang, lua suk mawna hang in, i pumpi cilesa nungta hi hang, i thaa sia thi, tua kong le tu su ma. Ti lung ma ta, a thi dektak in. A thi dektak in, i thaa thi sa om hi ci. Tua sia lai ta in na ci. Tua sung ah sim suk leang, 30 na hi ciang in, 31 na hi ciang in. Tua sung ah damia te in a puansil theampo sut kiat sak in, tua sung ah a lang thi in ki koi kik ci. Hi na, hi lai ciang sung, hi lai ciang, tua puansil taw kisai ci sia sang te. Khat vei ciang tu no maw kuai sung ah, tu no maw kuai sil te bek tum thei tu hi ci. Ciang in, Isaiah alian 61 aneu 10 sung ah, bang ci ziam ci le. Topa in mihing te ni khat ni ciang in thuman thutak puan ci silsak kik tu ci. Hi na, Pathian kung pan in mihing te a vawt pan kipan sia, righteousness, Pathian ma taw a vawt ci sia. A ki sil mihing na sa na. Tua pan Satan taw ki si lam hu in ki si ci na. Tua sia sut hi ci, sut sak hi ci. Tua sia hong bo. Mihing te sia, Satan zong vawt sia pan kipan sia, i pumpi ah i sil tu, Pathian hong piak sa thuman puan sia sia hong sut sak vo. Thuman puan om nawn ngawl. Pathian mai thuman ki nawn ngawl hi ci nop na hi ci. Hi na, tua sia sung ah, bek dong maw, a lang thi sa in lampi ah nusia lai ta ci. 30 lu tiao. Ci lai ta na, 31 na sung ah. ယဇ်ပုရောဟိတ် ci, a masa ယဇ်ပုရောဟိတ်, Levites ci maw. Tua ciang, sorry, ယဇ်ပုရောဟိတ် sia priest ci. Tua ciang in a ni na Levites ci, a thum ci Samaria. Hi na tua sung ah 31 na ah le te, tua lampi ah ယဇ်ပုရောဟိတ် ci, priest khat hong pai a. Hi na, အမှတ်တမဲ့ ci, အမှတ်တမဲ့ ci sia, စီမံကိန်း om be pia ngawl hong theng a ci. Tua lam, Jericho lam tung theng a, a lik lemlem sia mu ciang, ama bangma lawng ngam tu tan pial hi ci. Hi na sia khat na. A ni na tua kua pai leleau ziam ci le Levi. Levi te, Lewi te. Tua sia pa hong pai 32 na sung ah. လေဝိလူတယောက်သည် ထိုအရပ်သို့ ရောက်လာ၍ ကြည့်မြင်လျှင် လွှဲရှောင်၍ သွား၏။ Hi sia sung ah hi te ni hong thet na sia sia. Bang son nuam ziam ci le tua pai sung ah, tua nang le kei Jericho lam tung ah, a lang thi sa in om lim liam lai tak. Pathian kung theng ngawl tua Pathian taw, thuman puan sia sut a, a tang mawna om lai tak. Leitung ah prophet te, thiampi te hong pai. Tua sung ah, leitung thiampi ci sa ko teng hong pai ziam ci le, en liang tua ta sawm te na, ko rama hong pai, Topa Jesus ama mor buang teng tam bo ci nuam nai. Hi na sia, အမှတ်တမဲ့ ci te, leitung hong piang ciang hong thu te hi ci. Ama sia Pathian kung pan, Topa Jesus hong pai hi a. Hi a, ယဇ်ပုရောဟိတ် te sia sia. ယဇ်ပုရောဟိတ် na, nang le kei lam hui ah thi na om lai tak in hi te in hong damsak thei ngawl. Ama nasep zong hi ngawl, အမှတ်တမဲ့ hong theng. By chance a hong theng, tong hi ta na. Te te in pial ci. Pial a, tua sung ah, na na sia hong vawt thei ngawl. Tua te Levi pa, ဘုန်းကြီး pa, Levi minam te Topa Pathian in teal sa, minam te pai leleau. Levi te zong in nang tu ni na, Levi te in hong ke te maw. Levi te sia bang ziam ci le, in dai ကျမ်းတတ်ပုဂ္ဂိုလ် pa sia Levi te. Lai Thiangtho thiam ma, tu ni ka ci. Lai Thiangtho PhD ko thop sawm hong nga. Ciang Lai Thiangtho sia sia, a khut cian, khut tung ah koi bang lumlet in he liang hi hang. Tua heak na sia in hong ke thei ngawl, hong hun thei ngawl ci nuam nai. Ka ve lai, Saya doctorate na, Atlanta sa, Emory University ma PhD lam, tua sia kei sang mui yo, ci kum kua kum ko kong pan. Cambridge kong pan in PhD nam ni, New Testament na hong sa, Lai Thiangtho in kilumlet in bup he siat ci. He siat, a takpi dong he siat, tua kong san teng dong, ama he hi. Ahi ma, Lai Thiangtho ko um bo hong ci thong, pilna taw son maw. Tu ni khan ve, Lai Thiangtho ko i sin sia sia, pilna taw son thei, pilna tu. Master ka nga ma teng, doctorate ka nga ma teng, kei doctorate nei hi, ci ta bo kong maw. Ciang, master hong la piang, ka ve ko pi a, min lo ko tong hi, master hong ki ni sa khai te a, MDiv hong. Ni na ama saya ya ma ko pi ko kong pan a, a ki pi a, si je, no ji je, nga se ka bel ciang a, tan sawm hong, hi ciang a, yang ko ka so sin MDiv pa. Te da ko pi thet ki kong ma te. Kei tu min son ngawl ki master hong ke ciang, ka ta sawm kan da un ci thong ni le. Ni na ka lu ve, tua pilna, Lai Thiangtho sung pilna sia, i son sia, master maw, doctorate maw, tua ciang in na i son i nei sia sia. Tasia hang ko ma, muk na nga na lei bo, thiam zawk na le pil zawk na bo, tu ni tin sung Pathian pilna sia thupi. Hi sung ah, Levi sia pilna nei pa. Ahi hang, pilna nei, pilna nei te sia in, lam hui ah a thi tu in om sia pa, nang le kei sia sia, bangma hong ke thei ngawl, hong hun thei ngawl hi, ci nuam nai. Hi na mi ni pai zo. A thum na kua pai ziam ci le, 33 na sung ah, bang ci ziam ci le, Samaria mi pa khat in a, tua lampi sia sia, ama tot lampi hi a ci le. Ciang in tua cina pa kung hong theng. A thet ciang in a, a hesuak hi ci, ကရုဏာ si. Ma na tua sung ah compassion nei hi ci, karuna, ကရုဏာ ko te, hesuak nuam na thin hong nei hi ci. Tua cina sia kung ah nai in a, ama in a liamna te po sathau le sapit tui taw in silsak hi ci. Tua in a vawt ta in tuamsak hi. Hi sia a takpi thuman zo hi. Kei sapit tui in a sim kong ngaisak tu hi. Hi na nang le kei lampi hui ah, thi lemlem tu in om lai tak, thi tu om lai tak. Hi na te po, sathau zong zutsak in, sapit tui taw hong silsak. Tua ciang in puan taw tuamsak lai hi ci. Hi na tua, mang te pau ci bang le sequence in pai hi. Hi na tu ni nang le kei mi maw hi na sia, i pho na sia sia, sathau hi Thaa Thiangtho hong telsak lo ciang, tua i tel zawk ciang, Topa Jesus i thisan hi sapit tui i yak sia in hong silsak. Tua ciang in hong tuamsak lai, in dai Isaiah hong ci sia, righteousness robe ci a, ဖြောင့်မတ်ခြင်း အဝတ် yo. Thuman, thutang puanpi sia, tua hong tuamsak hi, hi ci nuam nai. Tu ni nang le kei i pian thak le sia, ama ung kei. Tu ni thu ngen kei sia na thin sung ah hong pai khat. An lai sa kei tun tha ciang thang le kei lo zau le pian thak lo kei. Ci ta tong hong kei mo. Ta bang a ngaisun na le, eima sung ah, nopsakna pa, lungmuanna pa, sia tong om na ngai mo. A thu sia te lo ko. Mi maw hi lam ka la ci tu na, i tha ci om lai ta, i tha sua ta ki ne tu na, Jesus Topa na, bang bang hi sa ziam ci. Yek sung ah, tua a bawl ki sia sia Samaria hi. Tu Samaria sia ngaisun na ma ko. Samaria pa ci lang, in dai a, thiampi sia hi zo, Levi sia hi zo, te te na ke, te ngawl, tu Samaria pa na ke, te kuai thiam ci sia hi. Ya a liam dam sia at bawl sia pa sia Samaria pa. Ama ne sat sai lo tu tia Samaria pa hi lim. A liam pa. Tua le Samaria sia kua ziam? Nang le kei i mun sia, a liam sia i le. Tu na, hong bawl sia kua ziam ci na hi lim. Samaria sia Topa Jesus ama ki ci na. Ama ki ci thei na tu na bang ziam ci le. Topa Jesus i pi. Tang tong na ne pi. Ruth sia. Te sia sia Gentile te, ta pa miu ta. Samaria ci ciang a, Judah mi le Gentile te, kap ya te Samaria ki ci. Tu sia, Lai Thiangtho sung om tu ma Samaria te om lai. Samaria nupi mu, Samaria mi pa, Samaria te, ci sia sia, Jews te ngawl. Jews te le, ta pa miu ta te kap ya. Te sia ko ci ma, ama hi thong e. Ama sia Samaria pa hi ni ni. Te te na tu pi. Ama zong kap ya hi, Jews a sit hi ngawl hi mo. Ruth a pianna Ruth sia sia, te pa ki pan sia ma, ei Sizang te wai kong wang te ci ki ngawl myo sua. Minam dang ci Kawl ci pa mo, Kala ci pa mo, Thuklai te ci pa mo, sak te ci pa mo, ci te Kawl mo, te bang a, ei dong, ki ne hi mo. Te sia ta ne te sung ah Samaria ci lui lam sia ko ziam ci ne, ama ne ma ki ci na. Ama na bang hi sa ziam ci le. Ama ma sathau noi sa, tua ciang na, tu na, sapit tui taw sil a tua ciang na tu sa ziam ci. Nang le kei i mawna te. Tu ni, i ki tel na tu na, sathau tu na hong lu suk le, mawna ki tel la. Tua ciang na, ama thisan a hi sapit tui tu na hong sil sa. Tua ciang na, Pathian mai nang le kei sia, thuman thutak hi na, puan sia hong sil sak hi. Tua ciang bang ci ziam ci le. Tua ciang na, tua pan yem tua di na, bang ziam ci le. Sa yat tu sung tua li, piu su si. Sa yat ci, ta bo tu ni na, nang le kei i pian thak ciang na. Pawlpi khat sung pe ma i ki hel pawl le. Sa yat ci sia, Pathian hang ko ma ki koi in hi na, tua sung ma koi. Tua ciang na bang ci ziam ci le. Sa yat nei pa tu ma kam ci. Hi sia pa ne et sa na, Lo lo sia, denari ni pia, ki ba dang ka tang pia, pia ni pe sia. A dang te in kong hia kik ciang na kong pia tu hi ci la la. Hia kik tu. Ama a son na ka ta hi na sia ki te. Tua le, denari ni pia ci sia bang hi thong ziam? Tu ni, ko Pathian naseam te. Be hi ngawl a. Mung na nga sa, Pathian mi, ei Tapidaw te khat sim a tua. Timothy masa 5:14 sung ah. Kong muan sua u chu lo tin u ne tin thau mia du ti, na sa do chu khan sa pun si ti. Tua na sa ci nuam na ni ni. Pathian naseam le sia sia, leitung nuntakna hauna ma na hi tua mo liang. Pathian thupha sia, se ni a sa. Yak sa yak kiam si. Tu ni, pasal te om te, pawlpi pa te, sia te om te, sianu te om. Ciang na pawlpi mi te ki om. Jesus a sang sa te bi be. Te te, pawlpi a tu i din na sia sia, tu ni sum le pai tu, material blessing ci sia, te sia hi mo na, ama i thupha sia, se ni hong pia. Elisha na, Elijah ta pet kum ton tung khan. Ci dek ta Elisha. Ci dek na Elijah ci dek ta ciang. Elisha na. Elisha tung bang ci ci le. Elisha bang hong ngen tu ni ziam ci. Elisha na bang ngen tu khi ziam ci ciang na. Na sa lo win yen chi zu chi lu mo. Na tha, tha na se ni hong me tan ci. Topa Jesus, Samaria pa in, in kiam sia pa, na sa, denari ni pia ci he te sia. Tu ni, Pathian naseam sia bang bang po hi zo. Paul ci bang ma, ai jang lo ci bang ma. Amu do song che bu yi ngan do tu bi. Kong ci, kong mo do, mo miat do a luk bu yi ngan do tu bi. Luk ko kong che lang mo. Pathian naseamna sung ah a ki hel nuam sia te na, nasep pabel sia, a lung muang te hi. Tu ni Pathian naseam ne sia, tu ni pio ta, lo ta, i sep tu sia. A dang ngaisun ngawl. Ama na, ma tu sep ciang na, ama na taw hong pia tu hi nginge sia ki tel zo ngawl na, kha lei kong i nga thei natu teng ki zong. Wa, lap ki po mo, ko sa te bang ka ci tawntung sa bang ma. Malaysia om te na, pastor te ki tai ci sum dong tu. Malaysia ni nong America yo ci. America ci tu a ta om pai te sia, koi sung khat kong sung tu pong hong tu ci, tu kei bang, van ngam ma nong ma pai le tu. Kol ngam pan hong pai, Sweden kong nong nong kong tu bang ma hi ci. Ina leitung bup kong teng tu Kol ngam pan pai ta. America pai visa nga ciang, i cia kik ciang, dollar 10,000, 20,000 ma cia ku ci hong. Hi mo mo le te sia Pathian nasepna hi tek ta ma. Ina Pathian na sample la, ama na taw hong la hi. Tuni sum le ya ta cia ama na i nga ngawl te hi a, Pathian na cidamna hong pia, sum bo ngawl natu dinmun dong ding sak. Te sia thupha hi zo. Ngual sang zo nasep zo ci te sia hong pia a sung ah, to bai sui. Son nasep zo sia sia, te dinmun na. Tuni Pathian nasep ki ding hi nge hi. Pathian nasep nuam nasep sia thupha hi zo hi ci sia, a se ni zo. Elisha zo. Elia tu nasep zo win yin su ci su ci ve ta, tham man hong pia tan ci ciang, do le ci. Elia van tu a hingtang ina to pai na, min te ta ci. Siphu leang taw, van siphu leang taw hong la to. Na mittang na mu le, te ciang na kong pia tu ci thong le. Te sia pan kipan, Elisha na Elia sia a kung ah ompui na, bang tan vei ompui ziam ki ting, a ki sot ting. Mu ziam mu ziam lo ting, ma mu ta lo ri te, te laitak na Topa na, Pathian na Elia na ka bol ma, tu a su ci su sia ma mo. A ya ma mu ngawl ting, te om ciang kha val ciang na, tua siphu leang te na, vantung siphu leang te na Elisha sia ki la to ciang, mei na hong la la ma, en to na, te sia en to, thangai na om sia, kha val ciang na, Elisha na a puantual sia khiasuk ti, te pan kipan Elisha sia Pathian i za kamsang a nasia bel hong suak. Tuni nang le kei i dinmun sia, Elisha tu dinmun sia i nei kul. Bang hang ziam ci le, tuni i nasepna sia, a topa Elia na, Elisha na Elia a mitsuan tawntung bang ma, tuni Pathian tu i nasem sia, Pathian ma mitsuan i ziam, a bang mitsuan i ziam? I tai kong ci, a ya kong a lap kik zong ci sia, i mitsuan sia sum hi, dollar. Te sia ci ci ngawl. Dollar mitsuan na ki kalsuan ngawl. Pathian mitsuan. Pathian mitsuan na Pathian le i ki ci tong ni mo. Pathian i hi le a mai bo sa mangil kul. Tuni Kol kumpi te la, amate hau natu bek vawt, mi zong te en ngawl. Te sia dinmun ei i thum te ki ding ngawl ta. I muanmo sia Pathian tung pan na thupha teng ki muangmo hi ziam? I pawlpi mi hesuak huai bel dinmun a om te zong ei ki mangil that thei. Mangil hun tam tei ma. Kol kumpi te a zong te bangma ngaisutsak ngawl, amate hau tu bek tu dong ma, ma nga tu dong hat zem la. Ei Pathian tu i nasep te sia i thaba na ziam ci sia na i ki dok kul hi. I ki dok mama kul a. Elisha bang ina a topa mitsuan, mu ngawl ina mitsuan, a topa tu a kalsuan te na bo van dong, a bo dong ina a mitsuan, a ngak nginge, tua suma a thiang hi tu sia, a topa na dei hi ti sia dong, tua suma i tel tu. Tua suma, topa i suna, tua suma kong muan zaw au cu lo tia, sai sem a ti lu mo. Denari ni pia pi i ti lu tua. Ei Pathian nasem te i ham pan sia, se ni hi zo hi ti sia. Tapidaw hi sia ma se ni zo. Pathian nasem ci ciang ko pastor te bek hi ngawl le be ciang suma, tapidaw suak sia tam. Leitung bup ah billion 6 bang i pha zo pan, billion 4 val bang sia Pathian he ngawl. Ahi ciang na te sia tuni, te sia dinmun na Topa Pathian na hong sam, hong sapsa hi a. Ei ba dinmun tu sia, nasep zo, a se ni thupha sang tu dinmun na ei te khatsim te a diang hong hi, Pathian mitsuan tu, leitung thu le la te, tuni ko te bang cen la khai, khau tha. Te sia thupi, yak sung ah, tuni baih sa sung ah ngaisun tu. Dong cen bi lam lai tong ni, a yak tu ciang na bang ziam ci le, tua ciang na sai sem a ti, sai nei pa tung ah, se ni a pia zo ciang na, a bo teng po kong heak kik ciang na kong pia tu ci la lai. Kong heak kik ciang. Jesu na Luke sung ah ama Samaria pa hi na le, khatvei ciang hong heak kik tu hi ci sia Luke sung son. Hong heak kik ciang na, a bo teng po kong pia tu ci. Nang le kei Pathian nasepna sia, ni khat ni ciang le Topa Jesu hong heak kik ciang na, Luke sung ah sai sem pa tung ah, sai nei pa tung ah a promise bang ma nang le kei tung hong promise. Pathian nasep na sia sia, thong va ta thong ngawl tu hi. I lasak na, i la sin na, i vaksuk vakto na, thunget na, theampo, theampo, Ama tu piak ki na, piak thei ciat sia lungdam, Ama in hong tel thei sak tu hi ve na. Ngai pian lo, la lo, kong ngai pian la lo, ngai pian sak in ci e. Na vawt sa theampo, keima min taw na vawt sa theampo, khatvei zong kong he ngei ngawl, kong phawk bua hi hong ci. Tasia thu hi. Tasia sung ah, thukham thiam in a dok sia, lai thiam thukham thiam pa in a dok sia sia bang hi ziam ci le, tawntung nuntakna ka nga natu in bang seam tu ziam ci. A dok kik sia sia, kua in a kisai tu, kua in a ci dok. Kua keima nangma taw kisai sia, i inn taw i nai na. A dok tawntung nuntakna nga na ci. Tua kom, tua sung ah dong kik Topa sung. Hi in mihing thum om hi ci. Samaria pa taw, Levi pa taw, thiampi pa taw. Tua sung ah, lei sung ah, puk liam sa pa i taw a kisai lo tu kua hi tu ziam ci a dok ciang, thukham hil sia in bangbang ci ziam ci le, tua ciang Samaria pa hi. Tua le tu ni tua ciang a bangbang ci ziam ci. Tua le nang lung ah bang in hi ziam ci. Sia lai, sia pa, laimal thu sia sia ki tel khial thei ma. Samaria pa in bang hi ziam ci le, a cin na hu hi. Khatvei Jesus ma, a cin a, sia a hu thei taw ki tuak. A cin op na na, bang ziam ci, ta bang ma in hi ci, nang zong lei zawl ah a liam sia pa na hi a, nangma hong vawt Samaria sia pa, na innpam, nangma taw kisai sia Samaria pa hi a, na innpam pa sia Samaria pa, nang hong ngum, nang hong suakta sak sia pa hi na, tawntung nuntakna, i cin op na. I tel khial ma le, i kim i pam pawl te sum la pai te huu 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 hamtang tasia tu ma, a thupi bel sia sia, nang le kei tu ni i suatak tu, a lam cia sa om na i nuntak kik natu in hong vawt hi. Samaria pa hi Jesus sia hi na. Tasia sia tawntung nuntakna. Tu ni nang le kei, tu ni hong suakta sak lo, hong damsak kik lo, a lam cia in om lai ta, hong sak kik i Topa Jesus hi ziam ci sia te thin le thuak ke lo, thu na tel a lo, tu ni thin le tua zui, tu ni thupi lo. Nang pai in a, ta bang in vawt in ci. Jesus ma, a puk vawt sia pa in a damsak sia pa, bangza ta it tu ki ngaisun ni. Tasia bang ma nang zong, nangma taw kisai sia sia, tu ni hong damsak kik sia pa hi a. Nangma hong damsak sia, bangza ta in it thei kik lai tu ziam ci nung na hi na, na innpam pa, taw kisai sia na it in hong ci ciang, nang taw kisai sia kua ziam ci le Jesus bek ve. Tu ni Jesus it kik na, hong ngum na hong it na, suatakna pia hu na hi na, suatakna hong pia hu na hi na. Ama thisan bek. A dang bangma hi thei bo. Leitung nuntakna ci ci sa theampo zong, hi thei ngawl. Tu ni i Pa hong ngum pa sia it na sia, tasia sia tawntung nuntakna hi. A it thei tu, tasia tu ni it thei bo le zong, it thei natu lam sia sia hong pia lo sa hi ve maw. Topa in thupha hong pia ta hen. Tu ni, taw kisai, kei taw kisai, it tu sia kua ziam ci na, tua le tu ni tawntung nuntakna, a lungmuang suak thei natu in, khat sim thei tu ma Topa in thupha hong pia ta hen. Ka lungdam.